Ya lu a. Sha er u Abuja yum. Ai, ngôm, m misi u. Ka iyua ngeen ne. Ai. Oh. Mami, iyua ne nyoho. Doom. Mba ki ya kwagh ka pe ngô ka nôngon je ne. Kwagh lu ga ya ze, hemba ye ka ve ya ve ya. Ai, mami, iyua ne nyoho. Na nôngon mi doo yô be saa shi me se. Mami yô. Ai. So mama wam. Ngôm. Lu a lu kwagh wala. Afanyô wan wam, bele to. Ai. Ngôm, nenge. Ni a me kaa ne kwagh a ve ungwa ka mba ye ka ve ya nya a ve. Ndo so chom mo yô. Ngô, ku ve ka we lu an ye. Ngô. Yo ane kan Ye lu shi mi na kwagh ki yô ungwa ka. Yô be soo shi ya. Ai, ngôm yô. Ngôm. Anya wan wam. De m ôr u kwagh. U nenge Abuja m ze ne ga. Ngôm, doo Abuja ka sha ku. Ngu a lu Abuja la ka sha ku. U nenge bom u ya i ta ha United Nations la. Mo ya m nenge ga kpa ya m ungwa. Good. Nahan m ngu a living testimony, ngôm. Inja na ya m nyôr m nenge orvesen wam. Ya m lu duen. M za heen heen ga, ngôm. Ya i ker bom la ken ijime yam. M nenge ya m gba tsing. Ya yongi la i num gudu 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 nahan i kaa nya sha shin. What? Ungwa nen kwagh. Ka kwagh la i na or escape. M nenge ga, ngôm. Bom u ya i ta yange se ne je ga. Ya ior ta ti decide, ya ve ta ya lu shin kungu yam direct. Shi cuku ya bom la ma wua mo ma ta a mi inya. Nahan mo Abuja gandem. M decide ma m wa koko kia. Tôô hanma kwagh peren kaya, hanma kwagh ngu shi me hide a mi cica. Mo hana. M due Abuja bisu. Ati, guda u hide nahan. Guda nahan ga. Ati, guda u hide nahan. Anya wan wam, mo tse ya mo hide ga. Ngôm. Ya mo ker geri ugen mo yem mo da lu her. Ngôm. M hide doom keng ga kpa. Mami, de m kôr ba yan wa wona nahan doo. Ku lo Sister, guda u hide nahan. Doo. Mommy. Guda u hide va kohol se ne. We fa ga ya, Boko Haram ve jili ta mo ngu. Hanma ve geri cii ya mba ka ve gba tan tan. Ya doom. Ati, mo je m misi u cii. U misim ga, mo mba m misi we. Ai, mommy, de m ya nyi ne. Ai, mommy, de m ya ma bu kan sha hande. De kwagh o, za kwen kwen. Bo, we sha mo chi lu anga. Ngô mi lu akpa. We soo. Me sha ura ma m kure ma mo kura. Nenge zwa ngu van. Tio. Ai, ngôm, nyi nyoho. Ka nan ati hide Abuja ka we tondo u nyi. Tondo u sha. M tondo u sha, u hunde ne. Ne chihi. Baba nahan, kwagh ne Abuja gandem nahan, m hide m va kohol nahan ya. Boko Haram ve da ta bom ve cica. Ai, So, wan wam. Mba u sônsen. Bom, bom, iwumbe shon yô, ka injim i ze ve iyol ve ka gba tan bom. Dan dan. Ka kpile iyol yô ga, ortamen. Ve soo ior Nigeria cii. Ve lu mbagberen icugh nya cica ve, ka a wa ishima ve cii je la, ve wa kôr gem kposo ga. Nahan ior cii ve fatyô u wan ityô. So, wan wam. U hide hide je ga? M hide hide o. Mo m due geri u Abuja. Final. Plan u hiden yem her ga. Ka shami. U er doo. No going back. Plan u zan ga. U er shami. U er shami. Geri ban ga. Saa Abuja keng ga. Geri kpôr ikôr ga, Abuja kwagh ka nyi? U za ajiir gen u zua, shin Germany kpa lu Abuja ga. Gboko kpa u lu kpa ka geri. Makurdi kpa ka geri, u zua kwagh u ya. Saa Abuja keng ga, ungwa ga wan wam? Yes, sir. Nahan, baba, iyol ye vese ga ye iyol na ga. Ve lu imo yô, ma ngu ve kôron u wase iyol. Mba mtaver va nyôr yô, m fatyô u yam emben ga, ka u m zua a mi cii ga. Ve lu imo yô. So, wan wam. Ngu sum sa. So, u ngu a zua nom ga? Een, sir, m ngu a er nom ga. Kpa i nenge we, we nom yô, kape kwagh ne ma i lu kwagh ne môm tseegh kpaa ga. Dogo ma ve kôton je. Nenge tahav mbu nom buru ga. Yes, sir. Tahav mbu ou tswen mbu kuma ga, u lu wan kwase kpuaa nahan. Kuma u zuan a inja kwagh vesen ga. We lu a nom yô, ma i lu kôton je, ma ve ne hen ne, ma me ve bo zua mo ve tema a mo hen, se lu lamen de, ma se me imôngo. Nahan se u Afanyô, Afanyô, msugh. Msugh u da Abuja shi u da nenge kwagh tsua u yevese u hide yô. Ka kwagh ga, u hide hide je a? Yes, sir. Nom kpa u zua a mi, or a da va a vôso u. Nom je ka kwagh ngu ga, u er ne kpa u lu gber ga. Amen. So. Nenge ikon ne ki ior ne, mo yan yin. Atarata. Atarata. Cisco. Atarata. Orya, ka nena? Cisco. I er nena? Te fa na. Igbama. Nduga. Anto ba yô. Ka me ana ma kom wa ga. Ka to ko ga, ko ga pre mo gwa hin. I er nena sha. One, u we kwase wou la hide je ka? Ama kwase wam a? Ye va tembe. Jojo. Orya, m ngu fan ga. M ngu fan kwagh je hemen ga. M ngu fan kwagh je hemen ga. Orya, tile yô. Er je m bum ya ne kwase wam ngi due ya. Shin ndi gbe gi. Go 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 je je gi na. Ka ma je kpa m lu ôron ngu ka Afanyô. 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 U fa ga. Nenge m kôr u. Ne Afanyô nye va. Kpa je mo ka na fa ga tumbo na. Afanyô nye va gba. Orya nye ungwa je nye va gba. U due nenge. Nyôr wan kwase nye va nyôr ve nye lu ya na. Una nyer wa ikya, shi big nyash. Una wan kwase hingir big girl hegen. Ningir a we iyol you, zan a za hijira kpa a ci we iyol hegen. Orya. A ci we iyol u zan a za her. Wan kwase shi ka ka nyam a? A shi a mi mor u kwagh. One, ka pe ya we disappoint un ga we hegen mo lu ha gba u je ne. We yô ya hen me ka kwase u ken tar a bu te a lu na. Orya, wa za ma ni wo ga se. Alu ma wo za la ga doo je kwagh kpa ga. Mo je ko mo wa za kpa ga ma. Guda we due wa zwa la. Nena pra fa ga, nena? Kwagh her gba doo ga. Nena su kpa m fa ga na kunya kwagh. Doose. Mama ne hide ga? Onô m soo zan ha tembe m da charge Infinix phone wam ne, ungwa ga? Ati, tema gba charging set. Na ma tema ima la. Tuan u tio hua ne ye. But tema shono nôngo kwagh tsô. Anyway, de m da charge un sha tembe, ungwa ga? Shi m soo watching ball Arsenal la. Nahan saa me bee ball ma me hide, ungwa ga? Tô, de m za ma me hide. One, i er nena? Hey, welcome. Thank you. M soo charging phone ne. All right. Rose! Jesus Christ, Imiote! Is this you? Come on, yeah, na. For a long time. Yeah. Can't wait. Come on, Shenube. The day before yesterday. The business, you know. This is me. Look, I'm managing general. Hi, well done. So, just give me why so. You well know. Your head dey your neck. Nahan m soo da watching ball. Ball Arsenal la m soo da watching ma me hide. So me hide yô me va tôô phone. So later. Catch you. Later. He's a